Angu mbuhanggu, ta hambur beli la acara Pamaringu Eti la channel YouTube YKB Hilu Humba. Ba ndedi ta rongu ya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. Dou Miri mapadikanya na awang dangu na tana. Rihina nu mbuhang manya parongu ya na pulu, manang kapipi ari kama. Amin. Angu mbuhanggu, na renungan la lodu nahu piti weling la buku renungan Wasiat, ba wana ambu mangadat du. Weling la 2 Hanganji kawudu 18 ndalar 19 lupa ndalar 25, dangu la kawudu 19 ndalar 1 lupa ndalar 7. Dangu na nats na papatandanda weling la ndalar 6 ba wana: Ambu mangadat du, wana i Miri, dumu ba u rongu ya na papanida atana na hanganji Ahuru, ba na dangalang papahala tanyuta i Miri ba wadanda. Angu mbuhang la tamu nai Miri Yehu Karitu. Ninya i Rituan, na anakiada na mangadat la dalu mbuhang nanya pa operasi. Na pikir hala ya ruku na kajuku, na kahidi dangu na hiduna na papadana. Ba tuna nu, na amana na apa ya na limana hi wananya i Rituan: Umbu, ambu mangadat du, nyungga amamu nima la lihimu. Dangu nduatir majia maha na ma operasi pahamu kau. Ambu mangadat du, wana na amana ba na wuanya panau na anana, kana tenang dangu kana barani la dalu hangga nanya na operasi nuna. Na anana na parhaya na amana nggara ya na papanina. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Na maramba Hihikia na mangadat la dalu hangga nanya na ancaman na maramba Ahuru. Jia duya ka i Ala na papalewa ya i wunang Yahaya kana patakanya i Ala dengu kapipi dangu na pabebas ha. I Ala na hanganji panggubul awang, nda lupa mbu na maramba Ahuru na majaka eti. I Ala na marongu ya na hamayang kabunggur dangu na mapamananja. Na paranding nai Ala yena ndia tanube ya. Tapi yena paranding wiki nai Ala duma mbuanda ba da tau na maparhaya lai nyuna. I Ala na makapipi dangu na mandulata. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Na luri yena nde jia ba ya na mahamu manu. Talanga nimanya na mangadatunda, na kuwatirnda dangu na mbuata monu, na kuwahaya na etinda. Tanumbui na masala ta hangga manya la lurinda. La dalu ba ta hangganya na masala, na nyuta ta mai lai Miri. Ta pataka halanya lai Miri nggara ya na pahangganda, na maharui dangu na pergumulanda la lurinda nyuta. Hama nai Hihikia ba na parhaya na paranding nai Ala. Nyuta na papaaunda kata apa ya na pulung dangu ambu ta mangadat du la dalu hangga ndanya na maharui la luri. Ta namu ya ninya i Ala na rihi bakul pa weling na masala, weling na maharui na matarjadi la lurinda. Amin. Mala kata hamayang. Miri, hala manyaka parongu ya na pulung, dulaki maka la dalu ngala manya na maharui la lurima, kama ambu mangadat du, kana du ba ningu kau nyumu na makapipi manu kama na lurima. Amin. Angu mbuhang, taka la yohu ana pulung nai Miri, ambu maromba du pa like, pa subscribe dangu pabirinya la angunda mata ka yana dangu na marongu ya na pulung nai Miri.